Naiannamo tau, mulai ri wattu danniaria, mulai mikado danniari. Narapi'mi wattunna tingkokomi jangang ri radioa, waktu imsak, mulaimi. Wah. Yang satu hari saja puasa, mati malamnya, bebas tes masuk surga. Apalagi moko ka sampulo minggu annang puasa, iya. Parette maki. Tak mau. Mau. Enggak gili ya. Tak ada tene lapasa. Ini jamaah sekali. Siallo lagi puasa ni pa'le'ba'naki mate, na nijamingki antama ri suruga, apalagi jaina murumallang nilaloi, Pak. Assala' ero' mantonnya tau puasa, tau cilaka mantong punna tena antama suruga. Injo pikkiri'mi hebatna injo puasai. Puasai, iya. Jari teaki jai dudu alasanta karena kuttutaji puasa nampa jai nupare-pare alasang. Battalaki puasaya, Ustaz. Apanna battala? Nakana edede sallona nampa bangngi. Sallo nampa bangngi punna saing bangngia nu nawa-nawa. Pasti nampa nijama tette siapami. Malla' mako buka. Ngapa netto puasa kamma dudu? Sengi mami ni wattua mena toakki. Kan jamami mae jama-jamannu biasa nu jama. Kapunna antu buka taua nipaua injo nganui bukami taua. Malla'na angkana bukami taua na tanassing. Apa tasallo nukasia tassiallo kasangi mami injo jangang menu toa. Biarkanlah waktu berjalan, kau nikmati puasamu, isi dengan banyak kegiatan, insya Allah kita tidak akan merasakan narapi'mi seng wattu pabbukaya. Tena to tujing-tujing mantong, tena nabattala. Nek mantong kucini to puasa sessai, katuli mappi'ru-pi'runa. Maginai ngaja. Woi, Pak Ustaz, nek memang tongi parentana kana punna puasa to pi'ru-pi'ru. Nakke lannas tongkong cini. Apa takalotoro karro-karro tu tolo? Kaya injo peppa basa-basa karro-karro nu pelattoji. Na ikatte ia tomintu pangattanta intu iloroka. Kapunna nabodeki tu rere nampa niammang ronjai-jai. Nyape gira-gira pakkasiaka punna kajai-jaianna nampa nia'lu. Anu nalollongi sing anjo mae tu rereta tattallung jang ruang jang. Na tena nanilarang tau nga'lu iloro kapunna iloro tatonja. Assala tai loro na tau menu a'lu, apa langngi. Te ampelakki mami inni lalang iloroka. Temmi inni iloroka je'ne' timbusu' tattappuka. Le'ba-le'ba nupela' nia'mi seng. Pelakki minjo ri sitanga mate mela. Kapunna iamo nia' mari lalang attimbusu', iya mari mako puasa. Iya, Pak? Iya, jari a'lumi na. Kadang-kadang tu kau punna nia'lu batal lagi puasaya, de, naimi tau lanitarima puasana. Kamana na bia tatanggung punna lanisuro pi'ruang assulu' turus iloroka. Tala sambayang lohoroki taua. Punna ipantarang sambayang, oke, lakkulle jako pi'ru-pi'ru. Mingka punna narapimo lohoro' kapatang raka'ae, sessa mako nia' iya punna nanutahang pi'runnu. Ambuang takabere, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, walhamdulillah, pui. Allahu Akbar, pui. Anjo rabbinu kalu pi'ru, ka puasa mangka jera pi'ru tau, pui. Tena anjari sambayang punna ikauna bilang ngeri tu, tu pi'ru-pi'rua puasa. Nakana kani tahi tas punna sambayang taua, ammang paem. Lepa ko pada salah, assalamualaikum, salam, lumbangko sulu karena buah. Jangan-jangan bukur. A'lumi naung. Tidak membatalkan puasa karena air liur ini datang dari dalam keluar, kembali lagi masuk, no problem. Yang membatalkan puasa, ada gelas di atas meja, isinya ada air. Kau pegang gelasnya, kasih masuk airnya di mulut, baru kau a'lu'. Batal namanya. Itu pun ada gelas di atas meja, isinya air, pegang gelasnya, minum airnya, tapi tak a'lu', tak batal. Kasih masuk saja kumur-kumur. Segelas masuk, segelas keluar. Buah. Batal? No. Tak batal. Iya pernah batal, kasih masuk, sikaca tama, setengah kaca suluk. Anna'do' sitangnga kaca. Anjo membatalkan puasa, punna anu sengaja nipantama. Nipantama, anjo lagi punna kasa'likang injo giginta nai' mae tallu lisere', patang lisere', lima lisere', na lohoro'pa nigappai. Manna nia'lu' tena batal puasanta. Karena nuilalang memang tassappi' sebelum imsak. Dalle'ta anjo ka kosong mi asala' waktu imsak nanibuttulu. Itu tidak membatalkan puasa. Asala' teai anu sengaja, punna la imsak nualle mi nusakki' ngaseng na imsak pun. Nampa nukana lohoro'pi nampa kupasipakko, ah, tau sengaja anjo iya. Iya, ini tidak disengaja. Dalle'ta to, anjo ka lohoroki nanibuttulu. Iya, Pak, jadi, ilah, jai tojengi gassing ke'nanga anjo. Apa ta nakana battali puasaya, ka jai dudu kasipallinna. Nauzubillahi min zalik, bikin-bikin aturan sendiri yang membuat puasa ini semakin berat dirasakan. Sinampe nakana mo battali puasaya. Tidak apa-apa ji, Ibu. Jadi, sekedar kita kumur-kumur, tak ada masalah. Ibu-ibu memasak saja sayur bisa dia cicipi. Bagaimana rasanya? Gassingka pa'ra' dudui tumaika? Atau la'baika? Bolehlah. A'reremi je'ne'na ganganta, ambil sendok, baru sendokki airna. Nampa dicoba, Pak Ustaz. Teako nyuruh sendok, coba. Sisi'ru terus nucoba, kataena tau nyoba tu tau buka mako. Jari intu carana, Ustaz, ambil sendok. Untuk apa sendok, Ustaz? Karena punna limannu nupanaung anjo ri je'ne' a'rere-rerea, bolosko. Tau tena anne pilangngeri penjelasanga. Jari punna ngalle mako si'ru' nai', coleklah itu yang disendoka. Cek. Baru kau emuk. Sudah emuk, rasakan. Datangi anatta, "Ma, enakmi, Ma? Enak?" "Enakmi, Nak." "Alhamdulillah." Buangmi keluar tiga kali maludah. Sudah selesai. Punna nia' mantang ilalang, dalle'ta mi. Kalau mami gappi rupin tallu namantang injo, anu temantong tu sulu'. Batal tidak? Nyamang punna kamma anjo. Sala punna ambil sendok. Sendok airna. Nampa sisi'ru langsung nacoba. Battui ana'na nakana, "Ma, ena'na, mana to? Nyamang, Nak?" Na'luki naung sisi'ru, batal injo iya, kataena tau nyoba injo. Ini karena tau nabokara' mo puasana. Jadi bolehlah ibu mencicipi, boleh, itu tidak dilarang. Jadi puasa ini punya toleransi lah. Itu jamaah sekalian, Nabita riolo injo punna ka wattu-wattu bambang-bambangna Arab, ka na puasa taua kan. Terkadang Nabi juga basahi kepalanya, nabissa-bissai ulunna, nadinging-dingingi pakkasia'na. Katte intu nenetta manna je'ne' basa nalarang jaki punna puasa. Anu nasessa memang toki punna nene' dibilang. Nakudi bambang je'ne' paki nanyamang. Turereki poeng kalotoro'pi kallong-kallongia, anne sessata puasa. Jadi tidak ada larangan-larangan dalam hal-hal seperti itu. Jadi ayolah, usahakangi setiap bertemu bulan suci Ramadan, tojeng-tojengki puasa yang kita pikirkan kita akan mati, dan setelah mati kita butuh puasa. Karena salah satu syarat untuk dimudahkan kita dapatkan surga puasa. Ini hebatna anne rumallanga katte. Kukana, "Upakki anne sa'ri'na, nalabbuang umurutta Karaenga anrunne rumpaki anne bulang rumallang."